Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Uko thekhrü 6 vor di kerüsuoki nunu kehou mo vorte. Derei sorkarie mia krie puo kezie bu kerüsuoki nu kepekrolie kevi süu sü khrüshüwaketa la, uko kehou UBC shierei vorkezhüu October za 4 nhie nu keze kehou sedetaketuo süu sü pie se pesishüya, mu u kenei rei se kezashüyawe. Uko thie ketso Monday khise kecha kehou mu office tei Diuba sie za se mu Diuba sie za pengou sünie ha zo mo liro kehou program pete kha se ba. Derei tsie sorkari khrüshüwaketa süu sü ze di uko phase kenieu nu October za 4 nhie nu sede di süu sü medzitaketuo süu pie se kepesishüya. Uko kehoukecü krotse nunu kehouketuo süu sü rhü ba, mu zanuo krothoko bu ketherü di vor kehoutuo. Süla nie vorkecü ki mha hakoha medzilie nu kecü se di pesishüyawe. Kehou teiu liro kedi mo, keba 9 di puo tieki zotuo. Pukeshü kemhie di zanuo krothoko bu ketherütuo süla zanuo krothoko kezapie Sunday kekreikecü nu süshüwate, mu nie dilie süu ngulie di batatuo. Süla nie thuo nie krotho zhau kinhie puo shi süu sü le ba di süu medzi di vorlie rüvi. Uko vor kehou liro krotho kro puo zie vorlie lhote. Süla kekreiko bu shierei keze di kerüsuo nu kepekrolieketuo la uko service-u Facebook nu mu YouTube nu live petashütuo. Haki kimhie di kehou be shi sümhie tuo di nie bu rei kepekrokelie, kitiekinu nu kepekrokelie shikecü chütuo. Süla nie kehou teiu le ba di kehouki nu vor mo shierei nie kitiekinu nu keze, pete keze Niepuu kerüsuo nu kepekro phreshücie. Uko sorkari rhiekeshü medzi morokesuo SOP süko sürei medzi phre zotuo. Mu vor kehoukecü ki mhaca hakoha le bicie. Vorlie liro nie dzie metiwa rei vi mha süko kesepie ba mo liro hand sanitizerko se di kehouki nu lerlie. Kevor pete u tie keya mask süu sü se phre morosuo. Mu ler kehouki nu keba kehou teiu ki zo shierei süu sü se phrelie nu kecü süha pesishüya. Süsie ler kehouki nu ba kepetsekecü social distancing süko sürei medzituo. Süla uko luoko nie ze ler di nie bu kirapuo batuo shi kimhie tuo shi kecü thashütuo. Süla luoko thakeshüu medzilie. Vor liro kedzie tesükecü shikecü chü mota ro vituo. Siro nie vorkecü ki uko mha kengukecü mha khapie Niepuu tsütuo di se vorkecüko kehouki kicie ki mha puo kesepie batuo. Sünu pete shüwa rei vi. Kehou mhodzü khashü rei vi morei nie tuo la pa kezhü ki sünu pete shüwa rei vi. Nhicunuoko la liro teicie 13 khroko mu phichümia teicie 65 mhoketako nie bu nie kitiekinu nu mechüu ze di live online worship nu kepekrolie nu kecü süu sü pushüya. Süla uko kehou nu liro Pathfindersko, Trailblazers mu Club Ignite süsie khriesarüko nie vor di zanuo krotho pethokeshü teisozhau medzi di nie sünu vor di mechüu ze Niepuu kerüsuo nu kepekrolie vi. Nie kechükenyü nei kecümia nie bu kitiekinu nu Niepuu kerüsuo nu keze kepekrolie nu kecü süu sürei pesishüya. Uko October khrü Sunday metsi Niepuu kerkraca tsütuo süla nie krotho kekreikecü vorkecüko Niepuu kerkraca ketsüu nu süu sü kepekroketuo süu sürei le di vorliecie. Sunday school nhicunuoko la liro tsie chükeba kemhie di children's worship online süha Sunday kiko kepethako süko chüpie nieko tsü lashütuo süla nie kitiekinu nu mhatho süko sü nunu theja ngu phrekelie chülie. Kehouki office Diuba sie za se mu Diuba sie za pengou keba 10 nunu ba 3 di puo tie ketso office khrü batuo. Süla nie süteiki kehou la morokesuo süko sü vor di kese di morokesuoko chülie vi. Uko mhatho kekreiko, zhadu donu mhathoko cie, süko sü bu rüli ba zotuo, mu kepesi lashü kemochie, nie süu sü pfhe balie. Nie ze kese laketuo, süu sü le di, u nei mu u nou nu bawe. Kehoupuorei nie dodzü se ba di, Niepuu kerüsuo sede latuo kezhü hau nu vor di, Niepuu rüsuotuo di, vor theja ngu phrekelie chüliecie, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.